حکومت پاکستان نا کنڈآن ہرا وڑ اٹی کرے پٹرول نا ریٹ آتے مونی پدی کرسا تو ہندن کرے پٹرول نا ریٹ نا مونی پدی مننگ نا وجہ آن اور ایلو کنڈا کرے ایران نا ہرا کرے منہ وخت مست جنگ آن کاروباری حوالہ اٹ کرے بلوچستان نا مخلوق آ باز بھلو اثر اس بسنے۔ ہندن اگہ نن چکین تو دا ٹائما کرے ننا گزر بسر کلان بھلا گڑا کرے ایرانی بارڈر تون منسلک ءِ۔ ایرانی بارڈر تون ہرا علاقہ آک ٹچ ءُ اوتے ٹی کرے مکران بیلٹ آن علاوہ کرے جھالاوان بیلٹ ہراٹی سوراب دا ٹائما اسہ مرکز اس پاننگک کاروباری حوالہ اٹ سینٹرل ایریا ٹی سوراب۔ سوراب کرے مرکزی حوالہ اونا باوجود کرے کاروبار تے کرے ٹھپ مسنے اور مختلف فیلڈ انا تعلق تخوک آ ہرا کرے ہرا لیول آ ہرس تے کرے اوتا کاروبار ڈاؤن مسنے تو داڑے کرے علاقائی مخلوق کافی پریشان ءُ۔ بابو نن تو نوجوان اس موجود ءِ او انت پائک دا بارو اٹ۔ سینٹر پاننگک کہ اگر نن بارڈر آن ایران نا بارڈر آن ہرن اور دانگ آن پدا دا سائیڈ آ ہرنک تو دا سینٹر آ بننگ ٹی ءِ۔ تو سینٹر دادے اور داڑے اخس مطلب سسٹم ءِ کاروبار ءِ سسٹم ءِ دا بارڈر نا بندی نا وجہ آن داڑے باز بھلو افیکٹ اس بننگ ٹی ءِ۔ اگر نی ہوٹل والا ءِ ہرس بھی او بھی لاس ٹی ءِ تینا کاروبار ٹی، اگر نی دکاندار ءِ ہرس او بھی ہندن نقصان ٹی ءِ۔ اگر نن گاڑی والا نا جند ءِ ہرن ہرا کہ ننا جوان طبقہ ءِ پوسکنا ہرا کہ نسل ءِ تو اوفتا تعلیمی ہرا سسٹم آکو او اوفتے انت کننگ ٹی افسک۔ نن اگر جوان آتے ہرن تو او ہمو کنٹانی آ تینا کاروبار ءِ اسٹارٹ کریسرک، ہموڑے اوفتا روزی نا روز بسر مسکہ، لیکن اینو او بند مس، او اسہ کسر اس اوفتے کس، لیکن اینو او بھی بند مسک۔ ای او اسہ جوان و پارٹی سے آن تعلق تخا، مثال ای بھی جوان اسے اٹک، اگر نن ہرن تو کنا جند بھی اسہ بے روزگار و جوان اسے اٹک، تو کنے آنبار او ہزار کئی ہندنو اریرک ہرا کہ بے روزگار او، ہرا کہ او اسہ انت سسک نن کن، او بھی بند مسک، او بھی اسہ کسر اس اسک۔ اینو سندھ آتا پین پنجاب آتا اے سائیڈ آ مائیگریشن کننگ ٹی او، جوان آ کننگ ٹی او تینا کاروبار کے اور دیہاڑی شروع کرینو اور دا بیچارہ دیہاڑی اٹ خاص او روز بسر تا مفک۔ نا علاقہ سوراب ہرن، سوراب ننا مون اٹی کاروباری لیول آ اخس مطلب افیکٹ مسنے دا بارڈر نا بندشی نا وجہ آن۔ اور سوراب اونو علاقہ اس افک، لیکن سوراب ٹی بے روزگاری حد آن زیادہ بڑھائنگ ٹی ءِ۔ تو اونا وجہ بھی دا روڈ ءِ اور اوڑتو ساتھ ساتھ بارڈر ءِ۔ نم خنگرے کہ ہرا وڑ ٹی کرے ہرا بارڈر تو منسلک علاقہ غاکو اوتون اوار اوار ضلع شہید سکندر آباد سوراب نا کرے مخلوق آ نوجوان آتا روزگار آ اور ہرا کاروباری حضرات آکو اوتا کرے کاروبار آ اخس و بھلو اثر اس بسنے۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع شہید سکندر آباد، سوراب۔